Hello guys, nan ektê nan dam ding ka lung um. Kei min chu le Adei Hau heng, Faruk khua ka um mi si, kei chu Bawm. Chun tuah video ka siam awt mi chu le Foodpanda thawk khan pizza kan order le deliver boy rangah address tak tê kan pêk lo hen, a hawng tleng ding la rawh um si le message kan kuat khawm reply kan pêk lo hen, buai kan um piak ko, tawm kan ti ram me, hâwi ruangah video tawm ka siam lak, tele ka siam awt. Subscribe ding hen kan ngen nan ektê sinah channel. Chun le sawkhat chun le kan tawng nawlh la. Pizza hawng tleng tikah, a hawng tleng kan lak ding kan tum lak tikah kan tawng nawlh la. So guys, আমরা রুম থেকে বের হলাম, এখন আমরা নিচে যাব। নিচে গিয়ে আপনাদের সাথে দেখা হবে। কি? মোবাইল একটা কাঁপতেছে, বুঝতেছি না। কিরে, তুই কই যাস? গাইস, আপনারা সবাই দেখুন, এ হচ্ছে, কিছু বললাম না। কি? বাবা, কি কস? সো, আপনাদের সাথে কিছুক্ষণ পর দেখা হবে, গাইস। আপনারা আমাকে সাপোর্ট করুন সবাই। Kawh le tla, hi pizza chu na mi hi. Zitin hu um. A thaw lam a comment chiau u. Tu tawm kan ei la rawh. Kan nik la tawm. Zauh hun chun a thaw thlo ding ah dawh kan ei la. Guys, tawm ngak u re. A thaw ko, guys, khawmsele. Thaw zauh lo. Chun video chu vial ko rawh, guys. Like khan ka pêk chiau u. Nan ektê sin. Ka lawm. Bye.